अरे छोटू, उतावळ कर ले, तपेलो लानी, चाय काई बनाऊंगा, ग्राहक आवा रा है। हाँ, कर ले उतावळ फटाफट। लाया, लाया साहब, लाया। अरे जल्दी ला यार, ग्राहक आवा रा है यार, व्यवस्था करनी। हाँ, दूध कम कुड़जे ने पानी कुड़ दीजे, न्यू 5-5 रुपया दे लोग। हाँ, ज्यादा दूध, गेरी दूध नी बनानी हो। अरे सेठ बा, बेफिकर रो, कम दूध ने लंबू पाणी सालण दूंगा मु, टेंशन मत लो। हाँ, नी तो आपणे सा पत्ती ने शक्कर पाई नी दिख रहेगा। हाँ, सही बात है, इस तरह से करनू। आओ, आओ दादा, कड़क चाय पाऊंगा, आओ। कड़क क्या बके उकारजे, पानी पानी कर दे, आखो कोर काट ने, दूध तो रही कोनी, बके उकारजे, पया दाम है भी। अरे, आपणे न्या हरकी चाय तो कोई बनावे कोनी, हाँ, पीता तो रही जाओ, एक नंबर कड़क चाय। का दादा, थे वणी री मारी देखी चाय? कारोर वाली चाय पीधी कदी? हैं? पीधी कि नी पीधी? अरे, तो थारे न्या आऊं, वणी चीज तो भाई, थारे न्या सही मले। अरे, बात आऊं चाय पीवाने, हाँ। अरे, एक बढ़िया कड़क गोल्डन चाय बना फटाफट। ओहो, आओ, आओ, दिनू काका, आओ, बो, बो, बो। अरे, वणी री हाल, कड़क चाय वणी री, एकदम शानदार। मु हर वक्त पीऊं, वाज बनाजे रे, माथो दुखी रो मारो, थोड़ो बके बनाजे चाय। अरे, आपणे यां री चाय तो 12 किलोमीटर दूर रा लोग आईने पिए यार, आप री कड़क चाय बनेगा कंप्लीट। का सेठ बा, आज रो अखबार आयो कि नी आयो है? नी आयो, देवरो आयरो कोनी, लईने भी नी आयरो, कई करो यार। वा, तू ध्यान रखजे, मु आऊं अबार, है नी, घरे जाईने। आओ, ठीक है सेठ बा, आओ जाईने। गाम में सोर घणा आवा लग गया, ध्यान रखजे। हाँ, आज भी कणकड़ी भें काढ़ी गया है। हाँ, बंदी थकी भें खुंटा ले गया है, काढ़ी काढ़ो करीने। अरे, भें तो वणी री ले गया यो, वो कोनी गाम कोरे घर है, वणी री ले गया भें। हाँ, बाहर ने बंदी थी, काढ़ी गया सोर। हो, सोर रो कई करनू, रोज आवे न रोज जावे। क्या सोरी होगी, क्या बाता कर रहा है यहाँ बैठा बैठा? करे तार नगे कोनी, तार घर में रह काढ़ी गया ने। मुके गांव वाला ध्यान रखू कई, मार काढ़ी गया होगा, काढ़ी गया होगा, मुके करो। ए, चाय पिलाई दे रे, उधार चाय पिलाई दे, पैसा नी मार कने। उधार क्या पिलाई दे, मारे कई घर री दुकान थोड़ी है, सेठ बा री दुकान है, मने देणा पड़ेगा पया। याज बात है, नी पिलाई रो चाय, नी पिलाई रो, कई बात नी, ठीक है बेटा, तू भी याद रखे। करा पाई देतो नी, कई फर्क पड़तो एक चाय रो। घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या? असा तो मलक आवे रोज डेली, कन कतरा ही आवे, असा सबने उधार उधार पाई दो तो पया क्या मले फेर? मैं तो दोई कंगाल हो जावा सेठ बा न मैं। ना ना, मार तो खातू साल रू, मने त पावेगा के? अरे दादा, थड़ाने के थाका में ना थोड़ी है, ये तो के उछाई गिरा है। हाँ, आज कई दिन पाया, पाया दे थोड़ी, पीन जा तो। ले कारा, आज उकार लेगा के कदी काले उकरेगा या चाय? बस उकरी की तैयारी है, बस आए, फिर थे को कासी कासी पाई दीदी, बके वो चाय वणू यार, मु थोड़ा टाइम लागे। हाँ, थोड़ी बके भरजे, थार सेठ बा पाजी के दे, को थोड़ुक थोड़ुक मत भरजे, पया दाम है भी। या लो, आको भर दे तो ठीक, अब तो खुश। लो दादा, थाकी चाय सुपर। कई भी बात को, चाय बनावे अच्छी यार। मारे नाना ने केणो पड़ेगा, डंडा केड़ा बके बांधे, सोर काढ़ी जागा, नगे न पड़ेगा। मारे जाऊं बोकड़ा बोकड़ी माई बांधू, काढ़ी जागा, अबार 8-8, 9-9 हजार मली रहा है। सोर कहाँ आवा लग गया यार, पहले ना आता का सोर? अबे काम धंधो कई कोनी तो कई है के अबे सोरी करवा लग गया, काम वे कोनी, तारे ध्यान रख रे। मारे क्या डंडा डोर कई कोनी, मार तो खाली घर है, घर में तो कई ले जागा। फिर भी ध्यान रखजे। चाय वाले की इतनी हिम्मत है, चाय नी पिलाई मुझको उधार है। मैं अब तू देखना, अब तू देखना क्या करता हूँ। क्या करूँ, क्या करूँ, एक काम करूँ, चाय वालो दुकान बंद करके आई निकरेगा, कई न कई विचार करूँगा ने फिर देखूँगा। एक काम करूँ, यहाँ झाड़िया में पै जाऊँ, न वो देख आवे न फेर करूँगा हमलो। अरे झाड़िया में पै जाऊँ, फिर बन देखूँ। हम पै जाऊँ, हम पै जाऊँ, आयो। सेठ बा ने बापड़ा ने कीधु के मारे टीवी कोनी, सेठ बा तो कीधु के आपणे घरे टीवी पड़ी लई जा, जा, मु दूसरी ले आऊंगा। वाह यार, असो सेठ वेणो चाहिए। आपणे ईमानदारी से काम करे यार, सब नगे आवे। मस्त एंटीनो लगाई ने टीवी देखूंगा, पिक्चर आवेगा एक तो ये, खतरनाक आवेगा पिक्चर। जंगल सुनसान वई रो ने कोई आई जागा, सोरी घणा आई रहा, सालो वेगी वेगी सड़ जावा घरे। ओ थारी भाई के टीवी ले आयो तो सेठ बा रे यहाँ थी, हैं? ये मने एक कपली सा भी न पायो, हैं? मारे इतनी इंसल्ट। तू टीवी लगा बेटा, या टीवी आज रात तक चोरी कर दूंगा मैं, हाँ, कई देख लेगा। देखजे, अड़ी टीवी पे दाव है मारो। बेटा, मारे पल्ले न पड़ियो यार, मन जाने नी है। हाँ, पैसा भी भैंस कढ़ाई है होनी थी। हाँ, थारी टीवी एक दो दिन में गायब कर दूंगा, ध्यान रखजे। कर बेटा, यहाँ कहाँ बैठी एकली? चोर घणा आई रहा, साल नी घर में। मैं बा नी आऊंगा, पिताजी आवेगा तब आऊंगा, मु दुकान ती आवा रहा है। ए, आवा रहा है, आई जाएगा, साल आपणे साला माई, डर लागी रे मन तो। हाँ, मु ना दूंगा, मु लेट आऊंगा। पिताजी आई गया, पिताजी आई गया। का, टीवी कड़ी लिया है? या आपणे लायो, सेठ बा दीदी, कहा था तनखा में कटी जाएगा पैसा। मैं कीधु कि सेठ बा टीवी लाणी कि आपणे घर ती लई जा नी। अरे लल्ला, टीवी देखूंगा बे, टीवी देखूंगा। चलो, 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 बाने कई करा, सोर आई रा मलक। अबार भैंसा काढ़ी गया, आपणे टीवी बके मेलांगा। हाँ, आ जाओ, आ जाओ, धीरे तो ला जाओ, पड़ी मत जाओ। ये, अबे टीवी देखूंगा मैं। हाँ, लियो, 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 धीरे लियो। वजन ही घणो यार, माथो तपेला हरी कोई की तोकी ने लायो। का क्या मेलनी अड़ने? अरे पलंग पे मेल दो। ओके, यहाँ ते आराम से मैं रोटी बनाऊंगा, देखती जाऊंगा, ना आपणे देखता रहेंगे यहाँ। हाँ, ये अच्छा आइडिया है, हाँ, यहाँ मेलो। वाह, तो दो यहाँ, यहाँ आओ फटाफट। हाँ, यहाँ मेल दो, पासे पटली नोर के। ठीक है, के मेल दी के? बे भी जागा भले पलंग पे, ने देखी भी जागा बढ़िया। लो, अब रोटी बनी गई, चावल बनी गया, खाई लो फटाफट, फेर टीवी चला लांगा। नी, मु पेला टीवी देखूंगा, फेर खाऊंगा रोटी। बेटा, पहले रोटी खा ले, ठंडा हो जाएगा चावल, फेर आराम ते, हाल तो एंटीनो लगाऊंगा, लाइट कनेक्शन करूंगा, वणी बाद चलेगा। वाह, तो चलो फटाफट दे दो तो मने, रोटी खाऊं। ये, अच्छा अच्छा आई रहा, ये। ओ भाई, अड़ी में तो घणो बढ़िया नगे आवे, ओ बढ़िया बढ़िया आवे अड़ी में तो। अरे तो कीधु, मैं कीधु सेठ बा रे गयो, एकदम देखी रहा था सेठ बा। ने वे कई रहा कि दूसरी लाऊंगा, दूसरी लाऊंगा, मैं कीधु मने मारे टीवी लाणी यार। तो कहे, "ये ले जा।" हूँ ले आयो, मैं कीधु, "वाह, कटा रांगा पैसा तनखा में", दे दी। ये अच्छा लगे मने, ये कार्टून अच्छा लगे मने। तो सब आता है गा अड़ी में तो, एक एक पिक्चर पिक्चर सब। अरे मलक आवे, देश विदेश री जगा ने सब बताड़े। घरे बैठा बैठा तीरथ कर लो, आपणे क्या जावा री जरूरत ही नी पड़े। सब आवे अड़ी में, सब तीरथ नीरथ ने सब बताड़े अड़ी में। तीरथ भी बताड़े है, आपणे जावा जरूरत ही नी पड़े, आपणे नी जगह देखी वही बता देगा। हाँ बेटा, ज्यादा मेरे ती नी देखणो, आपणे दूर ती देखणो, हाव रे, नी तो आंखा कमजोर हो जागा। हो, नी देखूं, मैं तो दूर ती देखूंगा। उन यो कहे, गाम में कई एक भैंसा काढ़ी गया है। हाँ, सोर आवा लागी गया, तो कही है कि तारू ने राते हाकरा देणे हो बढ़िया, असा राखणो कोनी पोपट पार। तो आपणे काम धंधे सब भैया ने बात तो, या बारी दे दूंगा मैं तो, हो, हवा आवे ना, न्यू हवा आवेगा। वाह, अब रोटी वोटी खावा, टीवी चालू हो रही है, सोरी देखी रही है, आपणे रोटी वोटी खावा। ओ थारी की, तो टीवी देखाई रही है, साने साने टीवी देखाई रही। देख बेटा देख, अने टीवी ने मु ज पार करूंगा। बारा बारी दईन राखणा, सोर घणा घूमी रहा है। ओ थारी की तो, कई रा के सोर घणा आवेगा। हाँ, हाँ, बारी आरी दांगा। थे भले बारी दे दो, पर मु है नी, दूसरी आड़ी जाऊंगा, ऊपर ते आई जाऊंगा मु, टापर खोली ने। कहियो। कोई देखी रो, देखा, मैं देखूं सही। मने असो लाग्यो कोई झांकी रो तो यार बारी में थी। ए, वेगा, टेकला टेकली वेगा। एक मिनट बाने आई, देखी ने आऊं यार हूँ।